Gaciam re. Kate pu pitimu. Tiwara mulai piti cila pahum re. Wati loa gaga wati wara piti amania e. Gaga kan harus wara piti, nggomi harus tebe dompemu, wati loa mu nipi dompe ndede ni amania. Nahu nggahi kaim da wara piti re. E, aman sawa. Wara si piti, wara po aman sawa e. Ma pata piti ncau mu lao iha kam, nis bade. Lio ja. Nggomi doho mene gaga da misi re. Mepu piti, mepu piti. Au nggahim re? Wara piti ori amam na ara nahu ke nem raho. Raho wali pu. Raho wali. Loak dan tutu kamposom nahu. Ciwi wura kamposom aman sawa e. Nggomi re. Iya ja. Ene mbei nggahi mpoa, cantik tidak butuh proses atau apa-apa, tapi butuh duit, duit, Mas. Ores piti nahu, ti ca'uku di nggomi dohom ore hanggu ilu re.